बताओ बहिनी, 10 बजत बा, अबहिन तो हम लोग के पहुँच जाए चाहत रहा, लेकिन देखो यहीं बैठी है। कउनो चिंता हमरे बेटउआ के बटबे नाहीं किया कि ओकर महतरिया एक जगह लड़की देखे जवैया बा। यही मारे कलिये अपने बेटउआ से बताए दिए रहे कि देख बेटवा, बिहान 9 बजे तक जहिया तैयार हो जाए, काहे कि लड़की के दुआरी पर 10 बजे तक पहुँचे के बा। अब आज देखो, 10 यहीं बज गए, अबहिन हमरे बेटउआ कुछ पता ही नाहीं बा कि कहाँ बा, कहाँ नाहीं बा। लागत बा ई लड़का हमार बेइज्जती कराए के छोड़ी। बताओ, 10 यहीं बज गए, कब लड़की वाले के दुआरिया हम पहुँचिब? चल के देखी कहाँ बा हमार बेटउआ। मांगी ले आशीष माई, छू के चरनिया, दे दिहा अपन दुलार। आम मांगे बेटवा तोहार, ए माई हो, आम मांगे बेटवा तोहार। हाँ? का रे ए भगेलुआ, दहियरुक नतिया, का करत है पेड़वा पे रे? आम तूड़े बेटवा तोहार, ए माई हो, आम तूड़े बेटवा तोहार। तै निचवा उतरत है कि नाहीं? माई रे, तनी दुई एक ठू अमवा तूड़े दे, ओकरे बाद निचवा उतरत है। नाहीं, तोका अमवा अमवा नाहीं तूड़े के बा, यही लागे उतर। बताओ, एकरे लिए जात है लड़की देखे, उहाँ लड़किया वाले अगोरत हैं, अउ ई दहियरुक नाती के देखो, पेड़वा पे चढ़ के आम तूड़त हैं। का रे, ते उतरत है कि नाहीं? हमहू पेड़वा पे चढ़े जानित है, अगर पेड़वा पे चढ़ जाइब ना, तोका घसीट के निचवा लेके आइब। चल, उतर यही लागे, चल। अमवा तूड़त है, इतनी काहे ते गुस्सान है रे माई? गुस्साइब नाहीं? कलिया का तोसे कहे रहे कि 9 बजे तक तैयार हो जाए, लड़की देखे जात है ना, तो लड़की के दुआरी पे 10 बजे तक हमें पहुँचे के रहा है, और तय 10 यहीं बजाए दिए, तो लड़की के दुआरिया पे कब पहुँचा जाई? माई, अबहिन हम बियाह शादी नाय करिब, तय लड़किया देखे के रहे दे। हाँ? का तय पगलाए गए है? हम कितना दिन तक तोका बनाइब खियाइब? चुपचाप जल्दी से तैयार होके आओ, लड़की देखे जाए के बा। तोसे कह दिए ना माई कि अबहिन हमार बियाह शादी करे के मन ना बा, ई रिश्तवा कैंसिल कर दे, हम देखे ओखे ना जाइब। अरे काहे हमार बेइज्जती करावे पे लागे? लड़किया वाले से हम बातचीत कर चुकी है और ते कहते लड़किए देखे नहीं जइबे। अरे बियाहवा कर लेबे, कम से कम घर में केहू बनावे खियावे वाली तो आई जाई। अरे कब बियाहवा करबे, पड़वा जस तो होई गए है, और हमरो उम्र होत बा, कितना दिन तक तोका ऐसे हम बनाइब खियाइब? देख माई, तोका खनवा ना बनवे के होए ना बनाओ, हम जाए के होटले में खाए लेब, लेकिन बियाहवा नहीं करिब। और जौन हम लड़किया वाले से बतिया कइ के रखे है, ऊ का होई? ओका कैंसिल कर दे माई। ई बतिया तय कलिया ना कह सकत रहे कि हम लड़की वड़की देखे ना जाइब। अब जब आज वो लोग हमरे लोग के बैठ के अगोरत हैं, तो कहते रिश्तवा कैंसिल कर दे। अरे आपन नाही, कम से कम हमरे इज्जतिया के ख्याल करबे कि नहीं करबे? देख बेटवा, कम से कम लड़किया के दुआरिया तक तो हम लोग चला जाए, वहाँ खाए पी लिए, ओके बाद कह दिए कि हमें लड़किया ना पसंद बा, तो अपने आप रिश्तवा कैंसिल हो जाई। और पूछिहैं काहे ना तुम्हें लड़किया पसंद बा, तब का कहा जाई? कौनो बहाना बनाए ले के होई, कम से कम वहाँ चल के हम लोग खाए पी लिहा तो जाए, ओके बाद चलता बनिब। वैसेऊ घर में आज हम खनवा नाय बनाए है, यही मारे न कहत हई कि चल लड़किया देख आवा जाए, वहीं खाए पी लिहा जाई। तब ठीक बा। जब खाए के लिए जात है तब तो ठीके बा। ऐसे तोका बियाहो नाय करे के होई और खायू पी लिहा जाई और बतियो हमार रह जाई। तब माई हम जात है, जल्दी से तैयार होके आवत है, देरी नाय होई। ई तय गोलखवा फोर के काहे पैसवा निकारत है मझिलकी? का करी जिज्जी, एक तो घर में केहू मरद हइन न, लड़का वाले आवत हइन बहिनी के देखे, तो उनके लिए कुछ मिठाई उठाई मंगावे के पड़ी कि नहीं? देखे गोलखवा रखा रहा तो उठा के पटक दिए। अब देखी येहमें कितना पैसा निकलत है। अरे मझिलकी, का करे गोलखवा फोरे गए रहे? हम तो हइये है, कुल व्यवस्था करबे करित। का व्यवस्था करबू जिज्जी? अब्बे देखते देखत लड़कवा वाले आइ जइहें। अरे पहले बतिया हमार सुन कि हम का कहत है। कलिया जौन लड़कवा वाले आ रहे बहिनी के देखे, कुल मिठाइया ना खाए रहे, ओहमन से कुछ मिठाइया बच गए रहा, तो ओका उठा के हम धई दिए रहे। उहे मिठाइया ना मझिलकी आज कामे देई। का हो जिज्जी, जौन जूठ मिठाइया प्लेटवा में बचा रहा, ओका तू उठा के धई दियो है? उ मिठाइया तो लड़कवा वाले खाए रहेन, ओ लोग के जूठा रहा है। देख मझिलकी, ई बतिया तय जानत है, ई बतिया मैं जानत हूँ। कलिया लड़कवा वाले जौन आ रहे, उनके जूठ मिठाई है। आज जौन लड़कवा वाले अइहें, वो लोग नहीं जानत हैं कि ऊ जूठा मिठाई हमें खियावत हैं। जिज्जी, अब इहे कुल तू करबू, लड़का वालन के जूठ मीठ मिठाई खियइबू? देख मझिलकी, जौन कलिया लड़कवा वाले आ रहेन, कुल ना खाए रहेन, उहे मिठाइया ना आज लड़कवन वाले के खियाइब। कौन कहीं जिभिया से चाट के खाए रहे, उ तो बगलिया से निकाल के खाए रहे, हम उठा के धई दिए रहे हैं। आज जौन लड़कवा वाले अइहें, वही लोग के दे देब खाए के। अरे मनई उतना रोज रोज कहाँ पैसा पाई लड़का वाले खियावे के? खाली खाए खाए चला जइहें, बहिनी के पसंदे नहीं करतिन। अब आजे जौन लड़का वाले आवत हैं, का पता बहिनी के पसंद करबो करिहें कि नाही, कि खाली खाए पी के चलता बनिहें, कौनो ठीक बा? जिज्जी, मान लो जौन आज मिठाइया बच जाई, ओका का करबू? ओहू के उठाए के धइ देब। बिहान एक ठो रिश्ता बहिनी के लिए और आवे वाला बा, उहे मिठाइया उहे लोग के आगे धइ देब। सुनो जिज्जी, एक बात तुमसे हम कहत हई, अब से जौन बहिनी के रिश्ता देखे अइहें लड़का वाले, पहिले पूछ लेबू लड़की पसंद बा कि नाय। जब कहिहें पसंद बा, तबे मिठाई उठाई दे जाई खाए के। अउ अगर कहिन कि लड़किया हमें नाय पसंद बा, मिठाइया देवही के नाय होई। का यहाँ धर्मशाला खोल के बैठी है कि आय आय खाए खाए चला जाओ? पता नाय बहिनी के भगिया में का लिखा बा। जौन लड़कवा वाले देख के एक बार बहिनी के जातिन, दोबारा घूम के तकबो नाय करतिन। अगर हम लोग फोनवा करी तो फोनवो नाय उठौतिन। बहिनी के देखा देखी के चक्कर में आज ऐसन हम लोग का हाल हो गए कि गोलक फोरे के पड़ गए। यही मारे ना कहत हई मझिलकी कि जौन कलिया के मिठाइया बचा बा लड़कवा वाले के दे देब, तै तो बिना पूछे ऐसे गोलकवे फोड़ना है। वैसे जीजी, जौन आज लड़कवा वाले आवत हैं बहिनी के देखे, कई जनी आवत हैं? कहीं ऐसन तो ना कि ऊ लोग खाए पी के चलता बने, बहिनी के पसंदे न करें। खाली दुई जनी आवत हैं, माई और बेटवा, और केहू ना आवत हैं। चलो तब तो ठीके बा जीजी, जौन मिठाइया रखे उ दुई जनी भरे के बहुत बा। नाही तो कलिया जैसे पाँच छह मनई देखे आरिन बहिनी के, वैसे आजे होतिन तो हम लोग तो बिकाई जाइत। अरे एक ठू लड़की देखे खातिर इतना मनई कहीं आ जात है? यहाँ तो पूरा घर भर उड़ के चला आवथिन। तब जिज्जी हम पैसा उठाइके धै देथे। धै दे, धै दे, एका साग सब्जी लावे में कामे आई। जाई जल्दी से हमहू तैयार होइ जाई, अब्बे लड़कवा वाले अउते होइहैं। तनी तय जाके देख बहिनी तैयार भइन कि नाही। एतना हमरे बेचैनी होत बा जानत हउ, लड़का वाले हम्मे देखे आवत हैं। एका लइके 15वां रिश्ता आवत बा हमरे लिए। हम्मे देखे के लिए लड़का वालन के तो लाइन लग गवा, लेकिन इहे बा, एक बार जे हम्मे देख के जात है, दोबारा घूम के तकबो नहीं करते। जाए दे, चाहे केहू घूम के ताके, चाहे ना ताके, का एक्के जनी के भरोसे बैठी ही? बहुत लड़का वाले हमें देखे अइहैं। ए बहिनी, अबहिन तक तू तैयार नाय भयू? अरे लड़कवा वाले अउते होइहैं। तैयार तो होइ गई, और कैसन तैयार होई? मेकअप वेकअप तो कर लिए ही। खाली मेकअपवे किहे से नाय होते बहिनी, ई तो उहे कपड़वा तू पहिरे हयू, जौन रतिया पहिर के सोई रहू। इहे पहिर के जइबू लड़कवा वालन के समनवा? ऊहू, केतना झझकत बा बहिनी तोहार कपड़वा। एक्के कपड़वा कई दिन पहिरत हन, पसीना से भीज जात है। तनी सूंघ के देखो केतना झझकत बा। तूहू ना भौजी, गजब के बात करत हउ। लड़कवा वाले हम्मे देखे आवत हइन, न हमार कपड़वा देखे आवत हइन। नाही, जाके पहिले तू कपड़वा बदल के आओ तो। ऐसा ही देखत है तू एक्के कपड़वा पहिनत हयू। यही से तो तुहें कौनो लड़कवा वाले जल्दी पसंदे नहीं करतिन। ऐसे लड़का वाले के समनवा तू जइबू, तोहार कपड़वा दूरवे से झझकी त के तुहें पसंद करी? तुहू तो उहे कपड़वा पहिरे हउ। बहिनी, हम्मे देखे लड़का वाले नाय आवत हइन, तुहें देखे आवत हइन। कौनो हम्मे बिहवा करे के बा? ई का बहिनी, अबहिन तक तू तैयारे नाय भयू? देखो ना, इहे बतिया त हमहू बहिनी से कहत है कि जा कपड़वा बदल ले। इहे कपड़वा कई दिन से पहिरे हन, केतना झझकत बा। ऐसे लड़कवा वाले के समनवा जइहें। बहिनी हो, हमरे लोग के तू बेइज्जती करेबू का? जाके दूसर कपड़वा बदल के आओ, और नाही तो जाके हमार सड़िया वहीं रखा बा अरगनिया पर, जाके पहिर लो। साड़ी पहिरे हमरे अइबे नाहीं करते। ऐसे जइबू अपने ससुररिया, उहाँ साड़ी पहिरे के पड़ी। चलो हम तुहें पहिराए देते ही। अरे चल रे बेटवा, बहुत देर होत बा जाए में। उहाँ लड़किया वाले बैठ के अगोरत होइहैं। कब से तो चलत हई माई, चलते जात हई, तोका पता बाय कहाँ बा लड़किया वाले घरा? यहीं कहीं होए के चाही, यहीं तो बताए रहिन है। का रे माई, एके माने तहूँ ठीक से ना जनते कि लड़किया वाले घरा केहरियन पड़ी, बिना जाने समझे चल दिहे लड़की देखे। नाही पता बा तेहमे का बा, केहू से पूछ लेत हई। यहाँ तो केहू देखाते ना है, तो पूछी कैसे? ए दादी, केहू के घर खोजत है का? ए बिट्टी, बनवारी घरा केहरियन पड़ी, तनी बताई देबे। ओहरियन पड़ी, एहरियन कहाँ जात है? वही ओर से तो आवत हई। माई रे, हमें लागत बा इहो ना जनते, खाली हम लोग का टाइमिया बर्बाद करत बा। रहे दे रे बिट्टी, तोका ना बतावे क होई, हम लोग अपनहीं घरा खोज लेब। इहे घरा है लड़किया वाले के, रहिया तनी भुलाए गए रहे है। का रे माई, हम लोग सहिए घरा में आही, कहीं दूसरे घर में नाहीं ना आए गई? अरे नाही बेटवा, अबहिन ओतनो हमार आँख ना कमजोर बा कि घरा ना पहचान पाइब, सहिए घर हम लेके आही। तब ठीक बाय माई, जब इहे लड़किया क घरा है, चल यहीं बैठा जाए। अरे घरा में केहू बाय? देख माई, तोसे हम अगवे बताए देत हई, बियाहवा हम नाय करिब, खाली खाए पी के चलता बन। तोसे त हम अगवे कहे रहे, जब तैं बियाहवा नाय करवइया है, खाली लड़किया के दुअरिया तक चल, बाकी हम ओका संभाल लेब। गोड़ लागत ही अम्मा, आवे में कौनो तकलीफ तो नाय न भय? नाही, आवे में कौनो तकलीफ नाय भय। जाओ दुलहिन, तनी कुछ पानी उनी पिए के लेके आओ, बहुत पियास गही। ए मझिलकी, मझिलकी, तनी जल्दी आओ रे, देख लड़का वाले आए गहिन। जीजी हो, इहे लड़कवा है? हाँ, इहे लड़कवा है। अउते भरे में पियास गहिन, काथिन तनी पानी ले